Hey, áádóó nááná. This will be our lesson, Navajo 2, Lesson 3 pass off sheet, and then we'll attach this video clip to it. Students, this is your pass off. Listen to the video clip. When you're ready, find your facilitator and pass off your readings. If you don't have a facilitator, please email me a recording. All right, so this is a sort of quick review. Let's go. And tsédídéehgo dootłʼizh. Tátłʼidgo dootłʼizh. Tátłʼidgo dootłʼizh, łichííʼ, łigai, yágo dootłʼizh, łitso, łitsxo, łitso, łizhin. Bideezhí, Chʼízhii bideezhí, Chʼízhii bádí, Chʼízhii bínaaí, Chʼízhii bitsilí, Chʼízhii binálí hastiin, Chʼízhii binálí asdzą́ą́, Chʼízhii bicheii, Chʼízhii bimá sání, Chʼízhii bidáʼí, Chʼízhii bimá yázhí, Chʼízhii bimá, Chʼízhii bizhéʼé, Chʼízhii bibízhí, bizhéʼé yázhí, Chʼízhii bibízhí, bimá. Hágoshį́į́ lá, díí shį́į́ nihi pass off átʼée dooleeł. Chʼízhii bimá biʼééʼ yágo dootłʼizh yaʼ? Aooʼ, Chʼízhii bimá biʼééʼ yágo dootłʼizh. Chʼízhii bimá yázhí, bimá yázhí biʼééʼ tátłʼidgo dootłʼizh yaʼ? Aooʼ, Chʼízhii bimá yázhí biʼééʼ tátłʼidgo dootłʼizh. Chʼízhii bitsilí biʼééʼ tsédídéehgo dootłʼizh yaʼ? Tsilí. Okay. Ndagaʼ, Chʼízhii bitsilí biʼééʼ doo tsédídéehgo dootłʼizh da. Chʼízhii bitsilí biʼééʼ łitso. Chʼízhii bitsilí biʼééʼ łitso. Chʼízhii binálí hastiin, binálí hastiin biʼééʼ łizhin yaʼ? Binálí hastiin biʼééʼ łizhin. Ndagaʼ, Chʼízhii binálí hastiin doo biʼééʼ łizhin da. Chʼízhii binálí hastiin biʼééʼ yágo, da ya iso. Late in it. Okay, binálí hastiin biʼééʼ yágo dootłʼizh. Dootłʼizh. Sino lel. Lá.